Hallo? Vrouw, fafi? Vrouw, mi de bun. Vrouw, na a beri mi kmopo, Mireika ben bel mi, go vertegenwoordigen, want no wan fu unu no kon. Mi bere ben hati. Oh, mi bere ben hati. Ai, mi bere ben hati mi. Vrouw, a ben span so srefi. Gi mi tori. Wan lo wentye, driekwart fu a beri ben de so wentye fu a yongo. A yongo ben de wan nachtvlinder. Iya, den beri leki wan hiphopper. True. Iya, a yongo ben hiphop, i sabi fa a ben hop, wan lo wentye. Wan lo wentye fu en ben de dape. Iya, trawan ben prei leki na den ben de vrouw. Den e tyari a nen fu a kaw, dan i no abi tutu. Wan lo kaw ben de dape nanga tutu, nanga wan lo kaw sondro tutu ben de dape tu, yere. True. Iya. A no spoti. Pastor Broka a tere, yere, Pastor Lange ben de wan motyo, a ben waka overal. Nachtvlinder. Mensen, pikin leki, pikin leki santi. Dan en bal ben bun. Mi e taigi yu. Vrouw, dan den poti Lange ini wan langa bus, sutu a Lange gwe. Pensi a bus. A bus broko, a yongo ben wan dongo. San mi e taigi, no wan sma man gwe, a sani ben gersi wan konfriyari. A, san di psa dape? Mi e taigi yu, te a Lange tu dede, wagi kon teki Lange, vrouw. Ai, a yongo ben e bai. Den tyari en go bron. Oh, den bron en. Iya, Lange tron bron. Fu dan a yongo ben kon dreso. Iya. Wan mama bari te, a mama bari sikandarti. A sa de so. Iya, dan mi sidon, dan mi e volg wan tori, wan omu dape kon kari wan wentye taki, yu e pran pim, dan i wani koti watramun. Na a wentye drai piki en taki, nee, a omu san taki, dus a ben koti wan udu, iya. Na a wentye meki leki efu na omu fu boi, terwijl na a boi p'pa dede. Iya.